မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2026 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူပ်ႉထူပ်းတင်းၶႃႈ ပႃႈၼၢင်းၶႃႈ ယူႇႁိူၼ်းဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 10 မူင်း ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၶၢဝ်ႇဢၼ်ၶႂ်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးဢိတ်းၼိုင်ႈတႄႉၵေႃႈ တေမီးၶၢဝ်ႇၾိင်ႈၾႃႉ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈၼႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလႆႈၾၢင်ႉၵၼ်။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၾူၼ်လူမ်း ၼႆႉၶႃႈ ယူႇတီႈ SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၶဝ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၵႆႉၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇၾိင်ႈၾႃႉ ရႃႇသီႇငဝ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၾူၼ်လူမ်း ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ ဝၼ်းထီႉ 12 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2026 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 7 မူင်း တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁူဝ်ၶမ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ တိူင်းမၵူၺ်း တိူင်းဢေႇရႃႇဝတီႇ လႄႈ မိူင်းရၶႅင်ႇ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မွၵ်ႇၵုမ်ႇတေသုမ်ႇဝႆႉၵမ်ႈၽွင်ႈသေ တိူင်းၸႄႈၵႅင်းတွၼ်ႈၼိူဝ် တိူင်းတၼၢဝ်းသီ မိူင်းၶၢင် မိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ မိူင်းမွၼ်း လႄႈ မိူင်းတႆး ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းႁႅင်း ပဵၼ်တီႈ ႁႅင်းၾူၼ်တေမီး ႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 80 ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ငဝ်းလၢႆးလွင်ႈလွႆၼမ်ႉၵမ်ႈမွၵ်ႇၵုမ်ႇ တိူင်းၸႄႈၵႅင်းတွၼ်ႈၼိူဝ် လႄႈ တိူင်း တေလႆႈဝႃႈ မိူင်းၶၢင်ၶႃႈ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ် ပဵၼ်ဝႆႉလွႆၼမ်ႉၵမ်ႈမွၵ်ႇၵုမ်ႇသေ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ပဵၼ်လွႆမွၵ်ႇၵုမ်ႇ ၶၢႆႉလႅၵ်ႈႁွတ်ႈၽႅဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ၸၢင်ႈပဵၼ်မႃးငဝ်းလၢႆး ၾူၼ်တူၵ်းလူမ်းလႅင်ႉပဝ်ႇ ၾူၼ်တူၵ်းႁႃႇယႂ်ႇ ၾႃႉၾႃႇ ၾႃႉမႅပ်ႈ မၢၵ်ႇႁဵပ်းတူၵ်း ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၸင်ႇလႆႈပၼ်ၾၢင်ႉဝႆႉလူင်ႈၼႃႈ ထႃႈယူႇယဝ်ႉ။ ၸွမ်းၾင်ႇၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ မိူင်းမၢၼ်ႈ ႁွၼ်ၼမ်ႉတေၶိုၼ်ႈသုင်ဢိတ်းဢိတ်းသေ တၢင်းသုင်ႁွၼ်ၼမ်ႉ တေၸၢင်ႈမီး 3 ထတ်း တေႃႇထိုင် 5 ထတ်း။ ဢၼ်လၢမ်းၶၢတ်ႈဝႆႉထႅင်ႈ တႃႇ 2 ဝၼ်းတႄႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၼေႇပျီႇတေႃႇ တိူင်းတႃႈၵုင်ႈ တိူင်းပႃႇၵိူဝ် တိူင်းၸႄႈၵႅင်း တိူင်းတၼၢဝ်းသီ မိူင်းၶၢင် မိူင်းယၢင်းလႅင် မိူင်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ မိူင်းၶႅင် မိူင်းမွၼ်း လႄႈ မိူင်းတႆး ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းႁႅင်းပဵၼ်တီႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၶၢပ်ႈလၢမ်းဝႆႉ တေႃႇထိုင်ၵၢင်ၶမ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁိမ်းႁွမ်းဝဵင်းၼေႇပျီႇတေႃႇ ဝဵင်းတႃႈၵုင်ႈ ဝဵင်းတႃႈလိူဝ်ႇ ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မွၵ်ႇၵုမ်ႇတေသုမ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းႁႅင်းပဵၼ်တီႈ ႁႅင်းၾူၼ်မီး ႁူဝ်ပၢၵ်ႇ 60 ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းလႄႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢဝ်မႃးတီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၾၢႆႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၾူၼ်လူမ်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈပၼ်ၾၢင်ႉတႄႉၵေႃႈ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် ၼႂ်းလုမ်ႈၾႃႉ မိူင်းဝၼ်းဢွၵ်ႇတွၼ်ႈၵၢင် ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယႂ်ႇလူင် ၾၢႆႇဢီႇရၢၼ်ႇ လႄႈတင်း ဢိတ်ႇသရေး လႆႈယိုဝ်းၵၼ်ၵႂႃႇယိုဝ်းၵၼ်မႃး လႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈ မေႃႇၼမ်ႉမၼ်း လႄႈ ႁိူဝ်းသၢင်ႇၽေႃး ဢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် ၼမ်ႉမၼ်းလိပ်း ၸိူဝ်းၼႆႉ တင်းၼမ်။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၼိူဝ်တွင်ႉၾႃႉ ဝဵင်း မိူင်း ဢၼ်မီးယူႇ ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယူႇ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ပႃးၸဵမ် ဢၢႆၵွၼ်းထၢတ်ႈၾုၼ်ႇ ထၢတ်ႈၵွၼ်း ထၢတ်ႈဢၼ်ပဵၼ်ၵွင်ႉငူၼ်ႉတႃႇၵူၼ်း ၾူၼ်တေၸၢင်ႈတူၵ်းမႃး ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈမိူင်းၶဝ်ၵေႃႈ ၼႃႈၾႃႉပေႃးမိုတ်ႈ ပေႃးလမ်မိုတ်ႈမိုတ်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းလီၵူဝ် ၼႂ်းၾူၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတေၸၢင်ႈပႃးမႃး ထၢတ်ႈဢႅတ်ႉသိတ်ႉလႄႈ ဢၼ်ဢမ်ႇလီတႃႇပၢႆးယူႇလီၵူၼ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈတေပႃး။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၾူၼ်တူၵ်းႁူဝ်ပီၸိူင်ႉၼႆ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇလႂ်မႃးလႂ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈၾၢင်ႉပၢႆးယူႇလီၵၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႇပေႁႂ်ႈမဵတ်ႉၾူၼ်မႃးၺႃးတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ လီလႆႈႁူမ်ႇလူမ်ႈလီလီ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၺႃးမိူဝ်ႈႁဝ်းၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ယွၼ်းတေၾၢင်ႉၵၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၾူၼ်ႁူဝ်ပီ ဢမ်ႇဢႃးလႃး သမ်ႉပဵၼ်ထႅင်ႈပီဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ ၼမ်ႉမၼ်းလိပ်း ၼမ်ႉမၼ်းမဵၼ် ၸိူဝ်းၼႆႉမႆႈသေၵေႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉ ထၢတ်ႈၵွၼ်းၾုၼ်ႇ ထၢတ်ႈဢၼ်ပႃးငူၼ်ႉလၢႆလၢႆ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၼိူဝ်ၵၢင်ႁၢဝ်။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၼႆႈသေ ယွၼ်းၾၢင်ႉထႅင်ႈတူင်ႇၼိုင်ႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ယွၼ်းၾၢင်ႉထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ။ သိုပ်ႇသေၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈၶၢဝ်ႇၼႂ်းမိူင်းၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈပုင်ႇဝူဝ်း ဢိူင်ႇပုင်ႇဝူဝ်းၶႃႈၼႃႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် တီႉၺွပ်းၵႂႃႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ မီးၶၢဝ်ႇ SSPP ၶိုၼ်ႈမႃးမိူဝ်ႈဝႃးဝႃႈ ပွႆႇမႃးၶိုၼ်းၵမ်ႈၽွင်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈတႄႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇတီႉၺွပ်းဝႆႉယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉၶဵင်ႈၶႅင်ႁႅင်းသိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ဝႆႉထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈ ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈပႂ်ႉတူၺ်း။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဢႃးလႃးၶႃႈ မီးၶၢဝ်ႇၶိုၼ်ႈမႃး တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၼႆႉၼႆၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ လီလႆႈၾၢင်ႉတႄႉတႄႉ ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ တီႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၼႆႉၼႆၵေႃႈ ၾၢႆႇ MNDAA ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈ ထႅမ်ဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းဝႆႉ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇ Seven Star News ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉတႄႉၵေႃႈ သၢႆသိုၵ်းသီႇသၢႆသေၵေႃႈ လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉ ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ၾၢႆႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၼႆႉ တူၺ်းလၢႆးမၼ်းတႄႉၵေႃႈ ယိူင်းဢၢၼ်းၶဝ်လႅပ်ႈတေ ၶႂ်ႈတိုၵ်းဢဝ်ၶိုၼ်း ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း တေပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼိူဝ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ပျီႇတွင်ႇၸု ၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်လုၵ်ႉဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈမႃး တၢင်းဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ တီႈႁိမ်းမၢၼ်ႈပဵင်း ပေႃးတေၵႂႃႇတၢင်းသဵၼ်ႈတၢင်းမိူင်းၸီးၼႆႉၶႃႈ တီႈဝၢၼ်ႈမေႃႇႁၢၼ်ႇ တီႈႁိမ်းဝဵင်းၵွင်းၶႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ဝၢၼ်ႈၵႃႇလႅင် ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉ ၽူႈၶဝ်ႈၸုမ်း တပ်ႉၸုမ်း MNDAA ၽႅဝ်ဝႆႉႁူဝ်ႁဵင်ၵေႃႉ လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းပိုၼ်ႉတီႈတေႃႈလဵဝ် ၼႂ်းဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ် ၵူဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းထႅင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သၢႆသိုၵ်းၶဝ် ၼိုင်ႈသၢႆ ၼိုင်ႈသၢႆၼႆႉ ဢဵၼ်ႁႅင်းမီးယူႇ မွၵ်ႈ 600 ၵေႃႉၼႆႉၶႃႈၼႃ။ ၶၢဝ်ႇ Seven Star News တႄႉၵေႃႈ တႅမ်ႈဝႆႉၼင်ႇၼႆ လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉ ၵူႈၽၢႆႇၽၢႆႇ တႃႇတေၶဝ်ႈၸူးဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 13 လိူၼ်ၾႅပ်ႉဝႃႇရီႇ ပူၼ်ႉမႃး သွင်ၽၢႆႇသွင်ပႃႈ လႆႈပဵၼ်လွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်တေႃႇၵၼ်သေ တႄႇတီႉယွပ်းၵူၼ်း ၵူၼ်းၽႂ်ၵူၼ်းမၼ်းႁေၵေႃႈ မီးလွင်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ်မႃး။ ၶၢဝ်းတၢင်းတေႃႈလဵဝ်ၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ ၸမ်လိူၼ်ဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၵေႃႈ ဝၼ်းထီႉ 13 ပဵၼ်လိူၼ်ဢဝ်ၼႆႉ ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်ၵေႃႈ ပႆႇတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈ တူၺ်းၽၢႆႇၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ၶဵင်ႈၶႅင်မႃး လိူဝ်ၵဝ်ႇ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း ဢိုတ်းပိတ်းပႅတ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်း လွမ်ႉႁွပ်ႈဝႆႉ ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ ႁႄႉဢိုတ်းပႅတ်ႈ လွင်ႈၼမ်ႉမၼ်းၸၢၵ်ႈလႄႈ လွင်ႈၵိၼ် လွင်ႈယႅမ်ႉ ဢၼ်တေသူင်ႇၵႂႃႇၸူး ဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆလႄႈ ဝဵင်းၼမ်ႉတူႈ ဢၼ်ၼႃႈတီႈ TNLA ၵုမ်းၵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ငဝ်းလၢႆးမိူင်းပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႃ။ လႆႈမႃးလူၼႄပၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇလီတွၼ်ႈတႃႇပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းထႆးတႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉ မီးၽၢႆႇ တီႇထႅၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ႁႅပ်ႉပီႇၶဝ်ၶႃႈၼႃ ဢၼ်ပဵၼ် ဢေႃႇပရေႇတႃႇ လွင်ႈၵပ်းသိုပ်ႇၵပ်းသၢၼ် ၽၢႆႇႁဵတ်းဢွၵ်ႇပၼ် ဢိၼ်ႇထိူဝ်ႇၼႅတ်ႉ သိမ်းၵၢတ်ႉၼႆႉ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ တႃႇႁႅင်းၵၢၼ်ယၢၼ်မိူင်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်၊ မိူင်းလၢဝ်း၊ ၶမ်ႇပူးၶျႃးလႄႈ ဝႅတ်ႉၼၢမ်းလႄႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ ဢဝ်ဝတ်းသီၶွင်ႇ ဢဝ်ပပ်ႉ CI ၸိူဝ်းၼႆႉ တႄႇသိုဝ်ႉ သိမ်းၵၢတ်ႉလႆႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃ။ သိမ်းၾူၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ သိမ်းတႃႇတေမႃးသႂ်ႇၼႂ်းၾူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈဢိုတ်းပိၵ်ႉဝႆႉၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၼႆၶႃႈၼႃ ဝႃႈႁႂ်ႈပဵၼ်လွင်ႈသုၵ်ႉယုင်ႈ တၢင်းႁိုင်တၢင်းၼၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တႄႇပိုတ်ႇၽုၺ်ႇပၼ်ၶိုၼ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2026 ယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၶႂ်ႈယွၼ်းပၼ်ၾၢင်ႉတႄႉၵေႃႈ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ် ၽၢႆႇမိူင်းထႆးၵေႃႈ လႆႈမီးမၢႆမီႈဢွၵ်ႇမႃးမိူၼ်ၵၼ် သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ ၵႂႃႇသိုဝ်ႉသိမ်းၾူၼ်း ႁႂ်ႈပၼ်ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ ၵႂႃႇပိုတ်ႇယေးငိုၼ်းပၼ်ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၸိုင် မီးတၢမ်ႇသုင်သုတ်း တူၵ်းၶွၵ်ႈ 3 ပီလႄႈ တၢမ်ႇငိုၼ်း 300,000 ဝၢတ်ႇၼႆၶႃႈၼႃ။ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းလီလီၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေၵႂႃႇလႃႈလီႈၽုၺ်ႇပၼ်ပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၽေးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇလၢမ်းႁူႉလႆႈၶႃႈၼႃ။ ပေႃးႁႂ်ႈလီတီႈသုတ်းတႄႉၵေႃႈ သိမ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၼႆႉ ၸႂ်ႉတႃႇတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵူၺ်း တေလီသေပိူၼ်ႈသုတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉ တႃႇႁူမ်ႇလူမ်ႈလွင်ႈတူဝ်ၵဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ မၼ်းလွင်ႈယႂ်ႇၼႃႇၶႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈမႃးလၢတ်ႈၼႄပၼ်ထႅင်ႈႁူဝ်ၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉမႃးလႃႈ ငဝ်းလၢႆး မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း တီႈဝဵင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၶဵင်ႈၶႅင်ဝႆႉယူႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေဝႃႈၶဵင်ႈၶႅင်ၼႆသေတႃႉၵေႃႈ ၽၢႆႇ SSPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၸႂ်ႉ ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼႃ။ ၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇဢၼ်ၶဝ်မႃးတင်ႈၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း ၼႂ်းၵႄႈဢၢင်ႇတေႃးလႄႈ ၵျွၵ်ႉၵူႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇဢၼ်ၽၢႆႇပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး SSPP လႆႈပၵ်းသဝ်းဝႆႉၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်း ၼႂ်းၵႄႈဢၢင်ႇတေႃးလႄႈ ၵျွၵ်ႉၵူႇၼႆႉ လႆႈပူတ်းထွႆၵႂႃႇပၼ်ယဝ်ႉ ႁႃႈဢၼ်ဝႃႈၼႆၶႃႈ ႁႃႈတီႈၼႆၶႃႈၼႃ။ ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈၵူၼ်းမိူင်းသေၵေႃႈ လၢတ်ႈၼႄတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇမႄႈၶွင် ဝႃႈၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ပေႃးတေမႃးတူၺ်းၽၢႆႇမိူင်းပွၼ်ၼႆႉၵေႃႈ SSPP လႄႈ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၶႃႈၼႃ SSPP လႄႈ ၶွမ်ႇသျိၼ်ႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ်ဝႆႉယူႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယၢမ်းတေႃႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ထွႆတႄႉ ထွႆတင်းသွင်ၽၢႆႇယူႇၼႆၶႃႈၼႃ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈထွႆ ႁႂ်ႈပေႃးယဵၼ်ပႅတ်ႈလုမ်းလုမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထွႆၵေႃႉဢိတ်းၵေႃႉဢီႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ ၽၢႆႇမၢၼ်ႈၵေႃႈထွႆ ၽၢႆႇတႆးၵေႃႈထွႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ႁဵတ်းလင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢၼ်ႈၼႆႉၶိုၼ်းမႃးသမ်ႉ ၶိုၼ်းပၼ်ႁႅင်းဢီး မိပ်ႇငႅၼ်းႁႂ်ႈ SSPP ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၼေႃႈ ၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇဢၼ်တင်ႈၼႂ်းၵႄႈဢၢင်ႇ တေႃး ၵျွၵ်ႉၵူႇ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဝဵင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ လႆႈထွႆပႅတ်ႈၵမ်ႈၽွင်ႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ် 4-5 ဝၼ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃ။ ဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၸႂ်ႉထွႆၼႆၵေႃႈ ၵူႈပွၵ်ႈတႄႉၵေႃႈ ပေႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢွၵ်ႇတႃႈဢွၵ်ႇတၢင်း ၶီႇလူတ်ႉၶီႇၵႃးၵေႃႈ တေၵႆႉလႆႈႁၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃ။ ၽၢႆႇ SSPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶဝ် တင်ႈၵိၵ်ႉတင်ႈလၢၼ်ႇ ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈ။ တူၺ်းတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမီးသင်ယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼႃ။ ပေႃးတေမႃးတူၺ်းၽၢႆႇၸၢၼ်း မိူင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ဝဵင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇတႄႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်ၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇၽၢႆႇ RCSS တင်ႈဝႆႉၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၢၼ်ႈထီးၶမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃ။ မီးၵိၵ်ႉလၢၼ်ႇၶူဝ်းလၢႆးတင်ႈဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ၽၢႆႇၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇႁၼ်ထွၼ်ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၶူဝ်းၶဵဝ်တင်ႈဝႆႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ငဝ်းလၢႆး ပိူင်ပဵၼ်ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇၵမ်ႈၽွင်ႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈၵေႃႈ တေတဵမ်ယဝ်ႉလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။